E ch'uyujk'in ira war kawarajsyo'x taka otronte' patna'r xe' war kache tama e morwa'r ojroner ch'orti'. K'ani kawaryo'x ke' turo'n tama e morwa'r tya' wa'r e ruch, tama e chinam Murak. Turo'n taka inkojt pak'ab', ajturer tama e morwa'r ojroner ch'orti' ub'an, ja'x turu tama e morwa'r ira, twa' axin uyaryo'n kochwa' kuxpa uk'ab'a e morwa'r ira. Ch'ajb'e'yx ke' ture't takaron, tuk'a ak'ab'a b'ajxan, y kocha i'xin awaryo'n kocha kuxpa uk'ab'a e morwa'r ira. Ya, nik'ab'a Ángel Pérez Aquino. Oni'x ani ayan ani inte' yaja' yar te' wa'r xe' uk'ab'a ruch. Y tuno'r e yaja' pak'ab'ob' pues uchob' ani conocer ke' tya' wa'r e ruch. Va, entonces, largo de mucho tiempo, cuando taryo'b' e yaja' española como invasores y como castellanob' ya', pues uchob' cambiar e yaja' uk'ab'a katurer tara no'n, Guareruche. Pero en aquel día uk'ab'a ani tya' wa'r e ruch. Tuno'r e pak'ab'ob' uchob' conocer ani ke' tya' wa'r e ruch, que era un palo de guacal, ¿verdad? Uche ke' castilla. Ne'n siempre inwa're ruch, pero tin e uche entender tuk'a e ruch, pero más te yaja' e pak'ab'ob' xe' una'tob' e yaja' nakpat ojroner ma'chi una'tob' tuk'a e ruch. Guareruche más que todo, Guareruche kache conocer kone'r tama e nakpat ojroner. Tya' wa'r e ruch, tuk'a upu ya upak'yo'b' e pak'ab'ob' y tuk'a e yaja' apatnob'. Pues ani kapya'rob' ani upak'yo'b' tajti yar e nar. Upak'yo'b' e yaja' maicillo kawa're kuskus. Y upak'yo'b' ani yar e b'u'r. Ja'x xe' uyakta katata' twa' kanumse ka'ora tar, ke' sun ja'x e vida. Ja'x upak'b'arob' ani e yaja' kapya'rob' oni'x ani. Ayan ani inte' clase b'u'r, e arroz b'u'r. Ayan e clase todavía ayanto achekta, xe' kawa're no'n e yaja' furula. Ayan otronte' clase b'u'r, e perom. Upak'yo'b' ani yar e b'ik'it b'u'r ub'an, pero poco ani e pak'ab' xe' upak'yo'b', xe' ma tan uche privar. Jaxto yar e b'u'r xe' inchi'x contar ira. Nakpat yaja' kana'ta ub'an ke' e pak'ab'ob' tara tya' wa'r e ruch, tanto e ixiktak e winikob' uchob' e yaja' patna'r, kocha kawa're tama e nakpat ojroner artesanía, tuk'a tuk'a uchob'. Upatna'rob' ani entre yaja' e ixiktak e winikob', e ixiktak uchob' e pojp, e winikob' uchob' e chiki'. Ayan tin e ixiktak uchob' e chiki' ub'an y uchob' e pojp. Nakpat ira me'yra kapya'r pak'ab'ob' era kano'b' uchob' ub'an e yaja' ab'. Jaxto xe' uchob' me'yra, e pojp, e chiki' uyaktob'ix e patna'r tamar. Ch'ajb'e'yx, jax taka era xe' war inche contar ne'n, war inche k'ajti. Mientras tanto, tama e morwa'r ira xe' turo'n tara.